མང་ཚོགས་ད་རེས་གོང་དུ་གོ་མོ། ས་རོང་ས་ལིང་ཅུན་སུ་སེ་ནོ་ཨོ་ཚེ་རིང་ཨོང་དེ་རོང་སྐབས་ལམ། པ་ཀྱུང་ལིང་ཏེ་ས་མོ་དེབ་ཀ་ཙ་ཚང་རིམ་ཐོང་བང་ཅི་ནན་ཧན་ཅིན་མོད་བུམ་ཐོག་པ་ཀྱུང་ཀ་ས་རོང་ स्वस्थ सुरुवात, आशावादी भविष्य ས་པེ་ཏན་ནང་ཏར་ཧན་དོ་སག་དུམ་ལོད་མོ་གོད་སག་ཉིམ་ནང་པར་ 2025 སུང་ནོང་ཐོ་མོ། ནམ་གུར་ 1948 ཀ་སག་དུམ་ལོད་མོ་གོད་བོང་ཟུམ་ WHO ནན་ན་ཧན་མོ་ཐོག་ཀ་སག་དུམ་ལོད་མོ་ཨ་ཟུམ་ས་ནམ་ཚོང་ནམ་མ་ཅོག་ཨེ་པྲིལ་ལ་བུ་ས་ཚེ་ 7 ཚོང་སག་དུམ་ལོད་མོ་གོད་སག་ཉིམ་ས་ལིའུ་ཀ་སུང་ནོང་ཨམ་ཐོ་མོ། སག་དུམ་ལོད་མོ་སག་ཉིམ་ས་པེ་ཏན་ཉི་ཐོ་ स्वस्थ सुरुवात, आशावादी भविष्य ཉི་ཐོ་མོ། ཐོ་པི་ས་ཨ་ཕྲི་ཀ་ས་ལིའུ་ཀ་རེན་ཇུང་མ་ནི་པལ་མོན་ཏེམ་བུམ་ཐོང་བོང་ཟུམ་ས་མི་མོང་མོན་ཏེམ་བོང་ཁྲི་ནན་ཨ་མུ་སོང་ས་ཏན་ཀ་མོ་གོད་མེ་ལ་ཀན་བོང་ཙོག་ནོང་ཐོ་མོ། ཐོ་པི་ས་ཏ་ཙེ་ཀ་པ་ཀྱུང་ས་གོ་ལོན་མོན་ཏེམ་རྒྱན་པོན་ཌོག་ཊར་མ་དན་མ་ནི་ཌ་ཀལ་ནན་ནམ་ཨ་རེ་ས་པེ་ཏན་ས་ཏན་ཀ་ཡུམ་ཀོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ལུམ་དོ་མད་ན་ཨ་ཡུ་ས་མོན་ཏེམ་རྒྱན་པོན་ཌོག་ཊར་ཀུལ་ཛན་ལ་མན་ཐན་ནན་ལ་ WHO ས་ཨ་ཆོ་ཨན་སག་དུམ་ལོད་མོ་སག་ཉིམ་ས་གུང་ཁྱིམ་ལོམ་ཀ་ཡུམ་ཀོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། མོ་ཡུག་ཟུག་བུ་སོང་ས་ཐྱག་ཐོག་ཨན་སག་ཐོག་མ་ཅང་བོང་ཁྱི་ས་མོ་དུག་མོ་དུག་ཡུག་ཟུག་བུ་སོང་རིམ་ཁྱི་མད་ནོང་ཐོ་མོ། རྒྱ་གར་གཞུང་འགན་ཀོ་ཆེ་ས་རེན་ GL མི་ན་པ་ཀྱུང་ལིང་ཏེ་གཞུང་འགན་བུམ་ཐོག་ཀ་ལྷན་ཐོབ་ལིང་ཏེ་ཁྱེ་དེ་པོན་ས་ལིའུ་ཀ་རྒྱན་ཙམ་ནོང་ཐོ་མོ། ནམ་ཀོ་ 2021 བེད་ས་ IAS རྒྱན་པོན་རེན་མི་ན་ཨ་རེ་ན་ཧན་གོང་ཐོག་ལིང་ཏེ་ཀ་ SDM ས་ལིའུ་ཀ་ཡུག་མད་ནོང་ཐོ་མོ། ཏུ་ཏུ་མད་ལུ་ཉེ་ཏིག་ཀ་ལིང་ཏེ་ཁྱེ་དེ་པོན་སངས་རྒྱས་རྒྱ་མཚོ་བུ་ཏེ་ཨན་རེན་མི་ན་ས་ཀོ་ཆེ་ཏན་ལིང་ཏེ་རིམ་ཕན་ཐོ་ངུན་ཤི་བུ་དན་ཐོ་མོ། གོ་ལོན་ཀར་ཐག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་ཏོ་ལིང་ཀ་བྲེང་ཐུབ་ཐོ་བུ་ཛོང་གུ་ས་ཆུ་ཀུད་ཉིམ་བུ་ཨ་ཌིའོ་ཨོང་སོང་རེམ་སུམ་སུ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ཧུའི་སོང་ས་ཨ་ཟོང་ཉིང་རུ་ཨན་མད་ལུ་ས་ཀྱོང་ཏད་མད་ལང་རེན་ཏ་མང་ནན་ཧུའི་སོང་དེབ་ཀ་ཙམ་བན་ཐམ་དན་མད་ཐོ་མོ། ཨུ་རི་ཨ་ཌིའོ་ཨོང་སོང་ནོང་ཀ་ལོར་ཛོང་གུ་ས་རེན་ཉུ་མར་མིད་ལེབ་ཅ་རེམ་ཕུཊ་བོལ་ཨ་ཀོར་ས་ལིའུ་ཀ་ཆོ་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ལང་ཧུ་ཡུ་རོབ་ས་ཅེཀ་རི་པབ་ལིཀ་ཨ་ཀོར་མད་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། མར་མིད་ལེབ་ཅ་ས་ཌབ་ལུད་ནན་ལིང་ཇུང་རེམ་ཕོག་གུ་དོ་སུམ་ཙོག་ལུང་མད་ཐོ་མོ། གོ་ལོན་ཀར་ཐག་ནན་ཧུ་དུ་ས་ས་ནང་ཧན་བོ་ལ་ཨ་ཀོར་ས་ཏོན་ཀ་སུམ་སུ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ལིང་ཇུང་ཀོ་པ་རེ་ཊིབ་བོང་ཟུམ་སི་ཀུན་ནན་ས་རོང་ཨ་སམ་ལིང་ཟེ་ས་ཨ་ཟུམ་ཧོལ་ཀ་ནམ་ 23 ཨ་ཆོ་སག་ཉིམ་སུང་ནོང་ཐོ་མོ། ཙམ་ཙི་ཀ་ཡིན་ཏན་བང་ཆི་ཨ་ལེམ་ཧ་ལེབ་ཀ་ཨ་ཌིའོ་ཨོང་རིམ་ཐོང་བང་ཆི་ས་ཀར་ཐག་རེན་ར་ཇུ་བས་ནེ་གོ་ལོན་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ཆོ་ནོང་ཐོ་གོང་། ཏན་ཅིན་བུ་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ OBC རྒྱན་ཚོགས་ས་ཅེར་མེན་རེན་ཉུ་པ་བི་ཏྲ་བན་ཌ་རི་ཨན་ DGP རེན་ཨག་ཐི་ས་སི་བ་ཆོ་ནོང་ཐོ་མོ། ཀར་ཐག་ནན་ཨོ་བི་ལ་ཐུ་བུ་སོང་རེམ་སག་ཐོ་མ་ལོན་ཀོ་པ་རེ་ཊིབ་ལོམ་མད་ནན་ཏར་གར་རེམ་ན་ཧན་ལུང་ཕྲི་ཅང་ཨན་ལིང་ཁྱུང་ས་ལིའུ་སོ་རེམ་ཨ་ལོག་མ་ཅང་ལིང་ཀོ་མད་ཐོ་མོ། ལིང་ས་ཀོ་པ་རེ་ཊིབ་མད་ལུ་རེམ་ན་ཧན་ལུང་ཕྲི་ཅང་སི་རི་ཟོང་ཏོ་ལ་ཨ་ཀོ་ལེན་ཐོབ་མ་ཅང་ཨ་ཌོན་བི་ཐོ་མོ། སི་ཀུན་ས་ CEO རེན་ཕ་དུང་བོ་ཏྲི་ཡ་ནན་ཨ་ཆོ་སག་ཉིམ་ས་གུང་ཅིམ་ལོམ་ཀ་ཡུམ་ཀོ་མད་ལང་སུག་དུམ་ལུད་ཀོ་པ་རེ་ཊིབ་ནམ་ནམ་ཁུར་ 2025 དེབ་ཀ་ཨ་རེ་རེམ་ཤུག་ལང་བོང་ཟུམ་ས་ཡུག་ལོག་ཨན་ཐུང་གོམ་ལོམ་ཀ་ཨ་ཏན་ཡུམ་ཀོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ལོག་ས་བ་ཀ་ས་རོང་བོག་ཨ་བེལ་ཨ་ནག་ཤིམ་ནམ་ཁུར་ 2025 པློང་ཀ་རིང་པེད་ངུན་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། དིབ་ཆོ་པར་ལི་མེན་ཊ་རི་ཀུར་མོམ་ནན་ཨ་རེ་བིལ་རེམ་ནོང་ཀོ་མད་ཐོ་མོ། ཨ་རེ་ཤིམ་རེམ་ས་རོང་ལོག་ས་བ་ཀ་ནོང་ཀོ་མད་ནོང་ཤོང་ཏན་ཀ་ཐུ་ནོང་ཐོ་མོ། སོ་མི་བུམ་ཐོང་བོང་ཆི་ནན་བོ་ཐོ་བུ་རི་པོརྟ་ནང་ཞིན་གོང་ཐོག་ཨན་བར་བར་ལིང་ས་རྒྱབ་ཚད་སོ་མི་ 21.8 ཌིག་རི་སེལ་སི་ཡས་ཨན་མན་ཚད་སོ་མི་ 13.2 ཌིག་རི་སེལ་སི་ཡས་རི་ཀོརྡ་ངུན་ཐོ་མོ། ལོ་ཀལ་ཐུག་ལིང་ཀ་ཀུམ་བྱུང་ཐུག་ནོང་ཤི་བུ་ཨ་དེ་མད་ཐོ་མོ། ལོ་ཀལ་ས་རྒྱབ་ཚད་སོ་མི་ 22 ཌིག་རི་སེལ་སི་ཡས་ཨན་མན་ཚད་སོ་མི་ 13 ཌིག་རི་སེལ་སི་ཡས་ངུན་ཤི་བུ་ཨ་དེ་ནོང་ཐོ་མོ། ས་རོང་ས་སོ་ལན་ཨ་བི་དོ་ཚང་མོ།